तो भैया, आज बहुत दिन के बाद लाइव आए ही, कहा भैया, प्रयागराज, प्रतापगढ़, कौशाम्बी, सुल्तानपुर, गाजीपुर, मऊ, देवरिया, बलिया, बनारस, मिर्जापुर, आजमगढ़, भदोही, जौनपुर, आरा, पटना, सिवान, गया, गोरखपुर, अयोध्या, चित्रकूट, महोबा, बस्ती, बांदा, इटावा, मैनपुरी, लखनऊ, अम्बेडकर नगर, ऊंचा, श्रावस्ती, चंदौली, फतेहपुर, गोंडा, बहराइच, बलरामपुर वाले भैया, सोनभद्र वाले, आज भैया सबका स्वागत बा। और भैया, केहू के जिला का नाम छूट गया होइ तो माफी चाहत ही, अगली बार फिर ले लेबै। तो अब भैया, ढेर सारा आज बात होइ, बहुत दिन के बाद लाइव आवत ही, और ज्यादा से ज्यादा लोग जुड़ा, खूब हाल समाचार होइ। भैया, चंदे गुरु कॉमेडी यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत बा है। तो भैया, जल्दी जल्दी जुड़त जा। और का हाल समाचार बा भैया, जल करा। बिट्टी हमारी देखा, बिट्टी पढ़त है। भैया, सबसे पहले जे हमार लाइव देखा था, उनसे हम भैया रिक्वेस्ट चाहते, पहले आप भैया कमेंट करके बतावा कि आवाज सुनाई देता कि नहीं। माइक कनेक्ट बा, देखा आवाज सुनाई देता कि नहीं, आप ही सब भैया बताए सकत है कि हाँ सुनाता है, जाना। आवा भैया, फटाफट लोग आवा, सबके स्वागत बा भैया, जितना जने देखा था सबके बहुत बहुत धन्यवाद बा। और ज्यादा से ज्यादा लोग जुड़ा, जाना। भैया, कमेंट करके बतावत जा कि आवाज आवता कि ना। आवाज पर चैनल मोनेटाइज, चाचा जी, दूसरे का आवाज लेने पर चैनल मोनेटाइज नहीं होता। हम समझ नहीं पा रहे भैया, पहले आप बताइए, हमारी आवाज आप तक पहुंच रही है कि नहीं? आवाज पहुंचा था कि नाही, पहले ये बतावा। सैड, सैड है। भैया, तनी कमेंट करके बताओ, हमारा आवाज सुनात आप सबके, तब आगे ढेर सारा बात होई। उम्मीद बा भैया सुनात होए। हाँ, सुनाता। चला भैया, सिंगरामऊ सुपर हिट कॉमेडी, धन्यवाद भैया, धन्यवाद, कम से कम बताया। तो भैया, ज्यादा से ज्यादा लोग जुड़ा, बहुत दिन बाद यूट्यूब चैनल पर लाइव आए ही। चाचा जी, दूसरे का आवाज लेने पर चैनल मोनेटाइज होता है? दूसरे का आवाज लेने पर, देखा भैया, ज्यादातर हमें लगत फेस ज्यादा मायने रखत है। कॉमेडी दूसरे का आवाज ले लेबा त ऐसन कोनो बात ना है। जब ऑडियो उपलब्ध बा है सोशल मीडिया पर, तू बनाए सकत हो, मन तोहार कला बा। ऐसा ना है ना कि फेस रहब जरूरी है, आवाज तो भाई दूसरों का आदमी कई के ऊपर एक्टिंग करत है, तो आवाज से कोनो दिक्कत नहीं होए के चाहे। प्रदीप सिंह, हाय, हेलो प्रदीप जी, कैसे हैं आप? भैया, फटाफट आवा, कमेंट करा जा। 118 लोग देखा था, बहुत बहुत धन्यवाद भैया आप सबका। जितना लोग लाइव में देखा था, आप कहाँ कहाँ से देखा था वीडियो, कमेंट करा। जाना भैया, ज्यादा से ज्यादा कमेंट करबा, तब बातचीत खूब करे में अच्छा लागी। प्रदीप सिंह, चंदरपुर, अंकल, आपको मैं जानता हूँ। अच्छा, अच्छा। चाचा जी, कौन सा ऐप? भैया, बड़ा वीडियो रहता है तो एडोब प्रीमियर से, और छोटा शॉर्ट रहता है तो पावर डायरेक्टर से। भैया, कमेंट करत जा, कमेंट करत जा, अगर कौनो भैया यूट्यूब से रिलेटेड कौनो दिक्कत हो तो बतावे, जाने, और आप सबको मदद भी किया जाए। जितनी जानकारी उतनी बताउब, गलत ना बताउब, इतना 100% बा, जितनी जानकारी रहे उतने बताउब, उससे ज्यादा नहीं बताउब। शिवेंद्र श्रीवास्तव, एस के प्रयागराज, स्वागत है भैया शिवेंद्र जी आपका। चंदे गुरु अंकल, आपको मैं आज सुबह देखा था। जी, जी, जी। आवा, आवा भैया। चाचा जी, आपका पैसा कितना? अरे यार भैया, पैसा ना पूछत जावा करे यार, बकिया कुल पूछबा चले, पैसा नाहीं पूछा, पैसा नाहीं बतावा जाते। आवा, आवा भैया, जा, आवा, फटाफट ज्वाइन हो जा। बिट्टी देखा, खाली धरे देखत पढ़त नाहीं ने। हम देख रहे हैं मंत्री जी। चाचा जी, हमारे चैनल पर व्यूज नहीं आ रहा है। तो मेहनत करा भैया, काहे ना आई, आई, मेहनत करा। प्रदीप अंकल भाई, मॉडल शॉप है, वहीं आप रहते हैं न, जहाँ पहले महिंद्रा? हाँ, हाँ, उधर ही अंदर रहते हैं। लवली यादव, हाय, हेलो लवली जी, स्वागत है। संगीता तांबे, सार्थक जी, जी, आप सभी का स्वागत है। और ये आओ बेटी, आओ, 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 दिखा दी, ये हमारी प्यारी बेटी है, लाडली बेटी है, चिड़िया है। पापा की क्या है? चिड़िया। बोल दो, पापा की चिड़िया। पापा की चिड़िया। जा, एमन का देला ना दिखावे के, जा। कैसे मिले जी आपसे? आप वीडियो बहुत अच्छा बनाते हैं, दिवांकर श्रीवास्तव जी। बिल्कुल भैया, स्वागत है, आप जब कहिए तब मिल लेंगे, ऐसे कोई बात नहीं है। कौन नहीं पढ़ रहा है? ये बिटिया हमारी है, 3 साल की, पढ़ नहीं रही है। पढ़ती है, इतना महंगे स्कूल में पढ़ नहीं रही है। तो एबीसीडी सुनाओ, जाए दे, एबीसीडी सुनाओ, लड़कन बिना ना आए हो। वन, टू सुना कि एबीसीडी। आवा भैया, आवा, सब जने आवा फटाफट। एबीसीडी। एबीसीडी खतम। जय श्री राम, हाय, जय श्री राम भैया, जय श्री राम। जय श्री राम जी, जय। अंतिमा यादव, भैया जी, आप कहाँ से हैं? हम जौनपुर से हैं जी, आप बताइए कहाँ से हैं? प्रदीप 9931, पापा के परी कहाँ गई? इधर आओ बेटा, देखा के पूछात है, देखा। हाँ, और भाई कैसे हो? बढ़िया है भाई, एनबीके ऑफिशियल। चाचा जी, आप कहाँ से हो? सुपरहिट कॉमेडी। जा बेटा, इधर नहीं है, उधर चलो, उधर चलो। ऐसे रहोगे? चलो उधर चलो, अभी हम बातें करने हैं बेटा। चलो जाओ, पढ़ो, जाओ, जाओ पढ़ो। बिटिया को खूब पढ़ाइएगा। जी, जी, दिवांकर श्रीवास्तव जी। भैया जी, मैं आजमगढ़ से, अंतिमा यादव जी, स्वागत है। राधे राधे, जय श्री राम। आप कहाँ से हैं? जौनपुर से हूँ जी, जौनपुर से ही हैं हम। दिनेश यादव सुपर, एके क्रिएशन फ्रॉम जौनपुर, विच विलेज? भैया हमार विलेज बरसठी है, बरसठी, बरसठी, मड़ियाहूँ बरसठी। आवा, आवा भैया, सब जने कमेंट करे यार, बढ़िया बातचीत होए। सहो पट्टी, ये कहाँ पड़ता है भैया, सहो पट्टी? राम, दिवांकर श्रीवास्तव, मैं भी सुल्तानपुर से हूँ, बट अभी रेलवे में जॉब है, टीसी, पंजाब में। अच्छा जी, जी, बहुत बढ़िया भैया। भैया जी, आपका वीडियो बहुत अच्छा लगता है। अंतिमा यादव जी, बहुत बहुत धन्यवाद। चाचा जी, आपकी आवाज़ पर वीडियो बना सकते हैं? सिंगरामऊ सुपर। अरे बिल्कुल बना सकते हैं, बिल्कुल बना सकते हैं। देवा कॉमेडियन, हेलो, हेलो देवा जी, आपकी आवाज़ पर भी उठ जाएगा। बिल्कुल, बिल्कुल बनाइए, आवाज़ से कोई दिक्कत नहीं होता, आपका फेस होना चाहिए बस। कैसे हैं जय प्रकाश वर्मा? अरे गुरु, क्या हाल चाल है? बढ़िया भैया, बढ़िया, अपना बताइए। देवा कॉमेडियन, आवा, आवा, बहुत दिन होइ गवा भैया आप सबसे बतियाए, बहुत अच्छा लगता है। आप लोग कहाँ कहाँ से वीडियो देखत है, कमेंट करा ज़्यादा से ज़्यादा, बहुत अच्छा लगे भैया। तनी शेयर करे जाई, कोनवा देखा तीर के निशान होए भैया, शेयर करे जा, जाना अवधी कॉमेडी के आगे बढ़ावा, अवधी भाषा के आगे बढ़ावा। बात करेगी। चलो भैया, लाइट कट गई, अब ना ऐसा ही आए, जाए दे। हाँ, जाए दे, लाइट ना अगर कैंसिल कर दे।